Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik pagi untuak urang awak sadonyo, urang Tiaka di ma sajo barado. Eh, ado cokuk pulo den. Potang ko awak kan sempat mambahas tantang masalah Bukik Nyunyuang tu, sanak sadonyo, dek banyak bona remaja berpacaran nan indak sepantasnyo. Ah, timbualah ide. Tontu ide ko didasari niat baik yo, sanak sadonyo, bukannyo untuak keburukan, tapi demi kebaikan yo. Ba kalau kito tutuik ajo Bukik Nyunyuang tu? Ide ko sabonanyo tadonga rancak, tapi dalam palaksanaannyo, cubo awak pikia, iyo lai ka mungkin? Ka ditutuik Puncak Nyunyuang ko, ah, di ma ka ditutuik? Ditutuik dek awak di bolah ka awak, di ampiang Pondok Batu, atau di ampiang Batu Biliak. Ah, kakean urang lalu. Ado jonjang rancak di Tanjuang Matauk. Kok iyo bona lah awak lah bakorajo samo jo urang jorong situ, ah, ditutuik pulo jalan di situ. Ah, sabolik bukik ko kan tabora-bora tompek ka lalu. Atau ka kito paga ajo sadonyo. Ah, bara bukik ka tapaga. Ndak sangenek biaya ka mamaga bukik sagodang itu deh. Ah, sia pulo nan ka mambiayai ko? Ah, tontu ndak mungkin rasonyo. Kok iyo bona lah misalnyo iyo lai sampai terwujud. Ah, lai tapaga dek awak. Baiak dipaga kawek baduri, ataupun kawek biaso, atau saindaknyo jo paga poriang. Urang nan ka lalu kan baraka pulo. Manyarundang inyo di bawah paga tu. Ah, manyarundang. Leo beh manyarundang. Ah, kok ado nan lupo arti kato manyarundang? Ah, lalu di bawah paga itu ah. Ha? Ah, itu nan namonyo manyarundang. Urang main domino di lopou, ah, kodok manyarundang di bawah meja. Ah, sia nan kalah, manyarundang. Ah, tu nan di ateh badobiak meja tu, ah. Ah, golak lai. Ah, kau lah kalah. Ah, itu di lopou untuak urang nan tagiah main domino. Ah, itu pulo hiburan untuak malopeh ponek awak dari bakojo. Ah, itu hiburan di lopou. Ah, nan sabonanyo kato Puncak Nyunyuang ko, iyo sabonanyo hiburan pulo dek awak sabonanyo katiko ado wakatu, atau katiko ka masuak bulan puaso di hari balimau nak. Ah, tapi kadang-kadang kan itulah. Ya, anak-anak mudo kito, yo baleh dek umua alun sataun jaguang, darah alun satampuak pinang, aka alun, pongona alun pulo tibo leh. Kadang-kadang, ah, nan bona tu alun obeh bona leh. Ah, di situlah tugas kito salaku urang tuo untuak manunjuak ajai. Ha? Ba manuruik sanak tu? Ah, tapi nan ide untuak manutuik jo mamaga Bukik Nyunyuang ko, nampaknyo iyo nyinden ndak mungkin rasonyo kata ka terwujud dek sanak. Antah ba dek kito basamo. Ah, sampaianlah pandapek sanak di kolom komentar di bawah. Nak lomak ota awak. Ha? Itu sajo yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.